السيارة هذا كيف يتحرك؟ يا الله، يا الله، الله يستر، الله يستر، الله يستر. دحين يجيبوا على هنا السيول. الله يستر. هذي سيول عرفة أيضًا من تحت العبارات. الله يجعلها أمطار خير وبركة. ما شاء الله، تبارك الله. يا زينك يا هذي الأجواء.